مڑادار چاروکاں، السلام علیکم۔ مراگش بیزان ءَ ما شمارا وش اتک کنیں۔ انچو کہ گچینکاری ءَ پد الیکشن ءَ نتائج ءِ تبدیلی ءُ مبینہ دھاندلی ءِ خلاف ءَ ما گندیں کہ بلوچستان ءَ ہوار ملک ءِ بازیں دمگاں احتجاج، دھرنا ءُ زہرشانی برجاہ ایں۔ الیکشن کمیشن ءِ خلاف ءَ یا چیف الیکشن کمشنر ءِ دستبرداری ءَ یا آئی ءِ دستکشی ءَ ہم لوٹ کنگ بوگ ءَ ایں۔ تو بازیں پولیٹیکل پارٹیز کہ ہستاں، خاص طور پر بلوچستان ءَ نیشنل پارٹی، بی این پی یا دگہ سیاسی جماعت کہ ہستاں، تو آنی گوشگ ہمیش ایں کہ انتخابی نتائج کہ ہستاں، فارم 45 ءِ خلاف آں یا فارم 45 ءِ ہما نتائج آں، ودے کہ فارم 47 جاری کنگ بوتا، تو آ نتائج کہ ہستیں، باز مختلف آں۔ تو پمیشکا الیکشن ءَ مزنیں پیمانہ یا دھاندلی کنگ بوتا یا ہر روز کہ ہستاں، آہاں وتی من پسند مردم آورتا۔ چونکہ بلوچستان ءِ بازیں انچیں حلقہ کہ ہستاں، اودا چیزیں انچیں مردم کہ ہستاں، آ منتخب بوتگاں یا آہاں الیکشن باج برتا، تو گوشگ ہمے بوگن کہ آنی سیادی چاری صوبہ نہ ایں۔ تو آنی توکا خاص طور پر پی بی 44 ایں یا این اے 259 ءِ امیدوار یا پت ءُ چک آں، تو دومی نیمگا آہانی دگہ یک مردمے ہم کوئٹہ یک صوبہ اسمبلی سیٹ ءِ سرا منتخب بوتا۔ تو گوستگیں بازیں روچاں ما گندگاں کہ کیچا احتجاج کنگ بوگا ایں، تو دومی نیمگا ما دیستا کہ چار جماعتی اتحاد کہ ہستیں، آ بلوچستان ءِ کیپٹل کوئٹہ ہم احتجاج کنگا ایں۔ بلے ما گندیں کہ الیکشن ءَ پروش ورگ ءَ پد یا آنی مینڈیٹ کہ ہستیں، آئی ءِ پچ گرگ ءَ پد یک چار جماعتی اتحادے جوڑ بوتا۔ تو اے حوالہ یک مزنیں سوالے ہمے چست بوگا ایں یا سیاسی مبصرین کہ ہستاں، تو سیاست ءِ سرا نگاہ ایر کنوکیں بازیں زانتکارانی گوشگ ہمیش ایں کہ بلوچستان ءَ خاص طور پر ما گندیں کہ الیکشن، جنرل الیکشن کہ ہستیں، آئی ءِ توکا مبینہ دھاندلی یا نتائج ءِ تبدیلی یا بلوچستان ءَ کنگز پارٹی کہ ہستاں جوڑ کنگ ءُ بازیں الیکٹڈ کہ ہستاں، آئی ءِ توکا دیم دیگ باں۔ تو آودا الیکشن سیاسی جماعتانی واسطہ، خاص طور پر قوم پرست سیاسی جماعتانی واسطہ یا پشتون یا بلوچ سیاسی قوم پرست سیاسی جماعت باں، تو آنی واسطہ مزنیں چیلنجے زانگ باں۔ تو بنیادی سوال اش ایں کہ اے چار جماعتی اتحاد کہ ہستیں، آ الیکشن ءَ پیسر یک اتحادے شکل ءَ پرچہ جوڑ کن نہ بوتا تاکہ مروچی نوبت نیتکگا۔ تو ہمے حوالہ گپ ءُ تران برجاہ ایں، تو مروچی ہم ما گندیں کہ چار جماعتی اتحاد ءِ نیمگا یک مزنیں مچی برجم دارگ بوتا، آئی ءِ توکا پارٹیانی سربراہ ہوار بوتگاں۔ تو اے حوالہ گپ ءُ تران کنیں، ساجد ترین ایڈوکیٹ، مرکزی سینئر نائب صدر بلوچستان نیشنل پارٹی، آئی ءَ ہم گیشیں گپ ءُ تران کنیں۔ السلام علیکم ایڈوکیٹ صاحب۔ ایڈوکیٹ صاحب، میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے سر؟ جی، جی، آ رہی ہے آپ کی۔ بہت شکریہ سر، آپ ہمارے پروگرام میں شریک ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں الیکشن مبینہ دھاندلی کے حوالے سے، چونکہ 8 فروری کے بعد جب جنرل الیکشن ہوئے تھے، اس کے بعد بی این پی سمیت دیگر قوم پرست جماعتیں یا دیگر جو جماعتیں ملک کے، وہ سراپا احتجاج ہیں۔ تو بنیادی طور پر آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ فارم 45 میں جو نتائج تھے، جو اس کے بعد جب فارم 47 جاری کیا گیا، تو نتائج یکسر مختلف ہیں، اس حوالے سے آپ لوگ سراپا احتجاج ہیں؟ جی، یہ دیکھیں، اب تو یہ جو 8 فروری کا انتخابات، الیکشن ہے، اب تو اس سے کچھ کہنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ عوام جو ہے وہ ایک ایک چیز سے واقف ہو چکی ہے، اس کے سامنے سب کچھ آ چکا ہے کہ نتیجے جو ہے، نتائج کیا تھے، لوگوں نے کہاں، کس کو ووٹ دیا، کس پارٹی کو چوائس دی ان کی، لیکن رزلٹ کیا دیا گیا؟ وہ، اور اس رزلٹ کو بھی، کل بھی ہم نے یہ بات کہی تھی کہ دھاندلی بھی اگر کسی کو کرنی ہے، اس طرح کا شب خون مارنا بھی ہے کسی نتیجے کے اوپر، وہ بھی کسی ڈھنگ سے ہونی چاہیے کہ عوام کو اگر دھوکہ بھی دینا ہے، اس کے آنکھوں میں دھول جھونکنا ہے، وہ بھی اسی طریقے سے ہو۔ انہوں نے تو اوپنلی یہاں پہ اس طرح کی صورتحال بنائی گئی کہ پوری پوری حلقے کو بیچ ڈالا۔ بلوچستان کے ساتھ جو ظلم کیا گیا، وہ زیادتی کی گئی ہے، یہ تاریخ میں کبھی اس کی مثال نہیں ملتی دنیا کے کسی بھی کونے میں۔ پہلے تو ہمارے 70 سال سے، 75 سالوں سے ہمارے وسائل لوٹ رہے تھے، اب تو ہمارے حق نمائندگی جو ہے وہ اس طرح چھینی گئی ہے کہ وہ سارے دنیا کے سامنے ایک چیز جو ایک بندہ یہاں پہ اس کے ساتھ دو بھی بندے نہ ہو اور وہ اس حلقے میں اس کو کوئی جانتا نہ ہو، اس کو بھی ممبر بنا کے لایا گیا۔ اب یہ کہ فارم 45 پہ یہ ہر مرحلے پہ، یہ تو سارے پاکستان میں ایک جنرل ایشو بن گیا کہ فارم 45 پہ بھی انہوں نے فراڈ کیا ساری پارٹیوں کے ساتھ، کیونکہ ان کو پہلے ہی ان کے ذہن میں تھا کہ انہوں نے اپنی مرضی کے لوگوں کو لانا تھا۔ فارم 45 پہ ایک نتیجہ دیا گیا، اس میں اکثر فوٹو سٹیٹ دیا گیا کینڈیڈیٹس کو۔ جواز یہ پیش کیا گیا کہ ہر حلقے میں جو 30، 30، 35، 35 کینڈیڈیٹ تھے، اس میں وہ کاربن اس کا نہیں بن رہا تھا، تو اس لیے ہم نے فوٹو سٹیٹ بنا کے دے دیا۔ اب یہ آئے گا، کیونکہ میں تو وکیل بھی ہوں، تو وکیل کی حیثیت سے یہ آپ کے جو الیکشن رولز ہیں، اس کے تحت یہ سارے جو اب ٹریبونل میں بات آئی ہے، الیکشن کمیشن کے سامنے پھر بات آئی کہ جنہوں نے خود یہ فراڈ کیا، وہ کہتا ہے یہ تو قابل قبول نہیں ہے، مطلب۔ تو اسی طرح ہمارے ایک حلقے میں آپ اگر دیکھیں، جو 261 میں سردار اختر جان ہماری پارٹی کا، اس کو فارم 47 بھی جاری کر دیا، فارم 47 سے آگے بات نکل گئی، لیکن اس کے بعد پھر اس کو چینج کیا۔ ایک ہی فارم، جو سات پولنگ اسٹیشن پہ تمام کینڈیڈیٹس جو ہے وہ پروونشل کینڈیڈیٹس ہے، اور باقی جیسے وہ لکھ کر دیتے ہیں کہ سات پولنگ اسٹیشن پہ الیکشن نہیں ہے، جوہان، جگ وغیرہ میں، اس کے دوبارہ الیکشن، ڈی آر او کو لکھا، ڈی آر او نے الیکشن کمیشن کو لکھا، لیکن اس کے بعد انہوں نے دوبارہ ایک 4 دن کے بعد تو پروونشل کینڈیڈیٹ کو بھی چینج کیا، میر سعید لانگو کو، تو پروونشل جیتو، اور سردار صاحب کے نتیجے کو بھی تبدیل کیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے ایک اپنے پلاننگ کے تحت کیا گیا، اور بلوچستان کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی کہ یہاں پہ لوگوں کے نمائندے جو ہے، وہ جتنے بھی مافیا تھے، اسمگلرز تھے اور جو زیادہ بولی دینے والے تھے، ان کو لا کے بٹھا دیا گیا۔ تو اب ہماری احتجاج یہ ہے، ہم نے کل بھی یہ بات کی کہ یہ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے الیکشن کمیشن اور ٹریبونل کا کام نہیں ہے۔ اگر ایک دو سیٹ پہ ہو جاتا ہے تو وہ تو سمجھ آتی ہے۔ یہ تو سارے صوبے پہ، صوبے کے عوام کے حق میں جیسا ڈاکہ ڈالا گیا ہے، یہ اس کو کس طرح وہ ٹھیک کریں گے؟ ایک آر او سے لے کے الیکشن کمیشن والے یا دوسرے لوگ کس طرح ٹھیک کریں گے؟ تو لیکن ایڈوکیٹ صاحب، جو اگر ہم دیکھیں تو 2018 کے الیکشن میں کوئٹہ میں جو تین صوبائی اسمبلی کے نشستوں پہ بی این پی کے امیدوار کامیاب ہوئے تھے اور ایک قومی اسمبلی کی سیٹ آپ کی جماعت نے جیتی تھی، تو اس الیکشن میں کیا ان تین حلقوں میں جو آپ لوگوں کی اکثریت ہے یا آپ لوگوں کو بہت زیادہ ووٹ پڑے، تو کیا انتخابی نتائج میں وہاں ہیرا پھیری کی گئی ہے اور وہاں سردار صاحب بھی 2 64 میں کامیاب ہو رہے تھے فارم 45 کے مطابق، انتخابی نتائج کے مطابق؟ تو اس کے بعد اچانک ان کی جو ہے نشست چلی گئی، تو آپ لوگوں کے ساتھ کیا بڑے پیمانے پہ کوئٹہ شہر میں بھی دھاندلی ہوئی ہے؟ دیکھیے جناب، کوئٹہ کے اگر ہر شہری سے آپ کو یہ پوچھتے، جس میں آپ کو مخالف پارٹی کا بھی ہو، تو وہاں پہ تو سوائے اس کے کہ کل ایسے کہ تو اس کو جو ووٹ پڑے ہیں اور جو پروگرام ہمارے ہوئے ہیں، جو وہ جس کینڈیڈیٹ کو لایا گیا، اس کو تو لوگ جو ہے اس کے پروگرام کو ایکسپٹ نہیں کر رہے۔ اس کے ایک بار گھر پہ وہ بتا دیں۔ اسی طرح ہے، جو قلات مسجد والی سیٹ ہے، اس میں بھی آپ کو آپ نے جس سمے کیا، سیٹیں جو کھلنا چاہیے۔ ایڈوکیٹ صاحب، آپ کی آواز کٹ رہی ہے، ہم پھر آپ کی طرف آتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ جو ہے لائن اپ کریں۔ مڑا در چاروں کو چونکہ وہاں گپ تران، کوشش کو کہ ایڈوکیٹ صاحب پدا لائن سرا بزوریں، آئی لائن کہ استے ڈراپ بوگا، چونکہ سگنل وجہ آئی گوما گیشیں گپ تران بوگا نہ، چونکہ مبینہ دھاندلی خلاف تحریک کہ استے دھرنا احتجاج برجاہیں تو ملکستہ کہ عام انتخابات نیام، گچین کاری نیام مبینہ دھاندلی خلاف سندھ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، جی ڈی اے، تحریک انصاف جامشورو شاہراہ سرا دھرنا دیگاں۔ تو جی ڈی اے گوشگیں کہ گچین کاری کہ استاں اودا دھاندلی کنگ بوتا، تو پمیشکا جامشورو انٹرچینج بند کنگ بی و دھرنا دیگ بی۔ مروچی دھرنا بوتا و دومی نیمگا ما اے ہم گندگاں کہ بلوچستان مروچی درستیں سیاسی گل، چار جماعتی اتحاد سربراہان کہ استاں آہاں گشتانک داتا۔ تو بریک زوری، بریک پد پدا شما نیمگا کائیں، گیشیں گپ تران کنیں۔